Sir, amen pu tha sir. Ronil Jidung. Ronil Jidung. Jidung. Dimasa gaonbura lo lage. Rajiv Hasnu. Rajiv Hasnu. Ala tumke Tilotoma MAC hemen tung malo. Rajiv Murungsa. Rajiv. Roksong. Roksong. 2011. ইয়াতো মানে আপোনালোকৰ নামটো দিবচোন। Jung dini era ha join japhaiba Kathar sir ni ha. Jung Dimasa phansa khrip jung rao masi jahi daglai ni election sir bo derima ni asa jung jung era ni join jala phaiba. Jung dini Dimasa era ha Dimasa phansa jung je Kathar sir kho jung naba election kheli derima thi jung khrip jung rao masi jada era jung join japhaiba. Ode jini Dimasa lugurao aro phansarao khrip jang mili da jung kho election kho derima, ode thik ase jini bo jini era Karbi Anglong council manang le he phaiphirma, niya de busi keben khlemen da do. Ode bani nusikho bo Dimasa rao bo phansarao bo bo jang masi sidu. Khrip bo hamsi khna lai da garao masi da thik de jung hamjao masi da, khasom masi da, asa jala do, jung. Ida duha jung era J R Kathar sir duha bo phaiba, bo tribal ni, bo khrip ni, bo tribal Dimasa phansa ni, bo tribal ni, bo phaiba, bo khara jaba ni, jung jajaba jung phaiba, bo kho duha khrip nasa Dimasa sulai vote lai, jung deri mane, jung jok lai mane, thila du. Kardom juthai.